Tala empat. Wah, aduh. Aduh. Wih, aneh. Yang turun aneh, ngancangan, ah. Ini coba berapa? Nane ndeq anu turun, deh. Nane. Araq keboyaq lemaq. Hah? Ya, ya. Ini kan beli-beli anu ini, mau ke lain. Nuhun. Sudah jadi dah. Angkaq. Jadi jenangnya. Keboyaq kok, piuh-piuh ni. Oh, baca-baca ni. Berhenti, berhenti. Hah? Ya. Berapa? Iya. Hah? Beli, ah. Sekolah. Beli, ah. Ini kurangan. Ane tekan rombong ni, rombongan tekan kering-kering ni. Biase nu. Gambelan nu. Ane empuan banjar nu dulu tu, dia berkeluar. Lapah tengah. Banjar nu lapah. Iye ngemai lampaq, anu, empuh banjar anu. Iye ni, iye keringan. Tu masih jual lah. Iye walu, eh. Ya, mun Eh, bajang-bajang. Halo. Aneh. Tadi support rungu-rungu diri tebares. Kenapa teh? Kire sakit. Kancing kire sakit. Dua. Tim dua. Jadi. Oke. Ale. Alah, tokol. Kalau telah nu, tahu deh nu. Oh. Oh, memang. Ya, ya, bing, bing. Oh, dua-dua. Dua-dua. Eh, masih ulang ni, masih. Masih ni, aneh sekali ni, kameramen ni, anda milu ni, begelor ni. Milu begelor ni. Ada wah. Tokol, ya. Tanya keluar, keluar. Pedes sikit, pedes sikit. Keluar. Mesaq-mesaq, udah mesaq-mesaq. Mesaq-mesaq, pade mesaq. Pade mesaq. Lepas deh. La ilaha illallah. Bareh, bareh, Bang, bareh, bareh. Nane, nane, itu demak, itu demak piu-piu ni. Ih, nane, nane. Den mana, den mana? Ah, wi, wi. Mulai ya. Ni, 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 ni. Ah, leq maq. Araq empat dia wali. Nyambung lah ini. Baruq. Hah? Ini. Iye araq ilmu. Habis mahal kan? Begelor situ. Ah, nane, nane. Tuh, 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 tuh. Ayo. Nane, nane, lu tahu aku. Embe oleq sekelunin? Embe oleq? Hah? Tanjaq batur ngelor. Eh, Kak, pade mangan, Kak. Nah, terus? Eh, ini kan care, care Kebon Kongok. Nah. Eh, sap. Sap. Tutup dulu. Oke, guys, jangan lupa like, comment, and subscribe, guys. Mangan, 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 mangan. Aneh si Lombok. Ape jari kandoq te? Ares. Ares. Kedebong. Berberuan ares nun. Niki. Oh, lolo, maka saya sember lalu. Nah. Iye aret jaq tradisi Lombok. Oh, tradisi Lombok. Oke. Ini. Nah, apa dia? Bakso. Iye, maka tradisi jual-jualan gitu kan. Oh. Beli-beli cilok. Cilok, bakso. Ayo, ayo. Yo, beh. Suku lalu, suku lalu. Ni betuan sekian ni, te betuan sekian. Sama ni tu. Iya, Pak. Nggih, nggih. Ini mana ini? Akan ini tamu ni, ada sokok. Beh, aku Epin. Oh, oh. Oke. Mama, mama. Ane sini kayak itu tadi. Oh, sekian. Ini Lombok. Lombok. Tuh, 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 tuh. Apa dia? Mau. Apa dia? Lombok. Oh. Cabe lombok. Oh, cabe. Lombok. Aneh, tutup dulu, aneh. Iya, oke, oke. Buat dulu, ah. Terima kasih. Oh. Masuk kas. Apa adeq-adeq ni? Wah, nani. Oh, aneh sidik anjing. Wah, ndaraq ni, wah. Eh, pacuan ya, ini pacuan. Eh, ya tenang. Aku lihat. Puluh dua kali, nun. Iye wah, iye ade. Belum ke kebun. Bukan. Ini. Jangan tahu. Si Ahmad Darmawan tu, kan? Ngadik. Wih, ndaraq tembangan ni. Hah? Ndaraq tembangan ni. Wah, ngadu. Gawe di Kebon Kongok ni, lalu nyuting. Mau dicari di itu tukang syuting. Sekedar. Sekedar ala kadar. Sekedar ala kadar. Kadar. Oke. Sip, Bos. Aneh. Ayo, ayo, ayo. Jangan, silakan. Jangan, jangan, jangan. Jangan makan. Jangan dimakan. Ndem lai.